La lengua lombarda. Lesiù nümer 7. Le parole d'encö. Chèst ché, chèsta ché. Chèl lé, chèla lé. Chèl là, chèla là. Chèsta ché l'è la me cüsina. Chèst ché l'è 'l me bagn. Chèsta ché l'è la me sala. Chèsta ché l'è la me camera. Chèla lé l'è la tò turta. Chèl lé l'è 'l tò caàl. Chèla là l'è la tò cà. Parole e frase. Pa. Enduina. Frèsch. Taulì. Pòs. Pé. Dumà adès. Machina. Me despiàs. Del. Dumà. Alura. Te salüde. En taulì. Sota 'l pé del taulì. Pam pòs, pam frèsch, induina chi l'è chèst. L'è chèst ché o l'è chèl là. Chèsta ché l'è la sò cà. Conversasiù. Ciao Giuanì, l'è a cà 'l tò pupà? No, el me pupà l'è 'ndat a laurà dumà adès. E la tò mama 'ndo èla? Èla a cà? La sò machina l'è ché de föra. La me mama la sta mia bé, l'è in camera a pusà. Me despiàs, alura se èdom dumà. Te salüde.